Ako džane kaj i kibla akana, čhigjan tu, primer, ate agjar i kibla, agjar beše, le nijeti. Na primer, akana dava tumenge primeri sar kerela pe u sabah namazi. Sabah namazi duj rekati. Vakere andra telo muj, isi ma nijeti sabah namazi te kera. Tamam? A na vakere čhibja, nego vakere. Znači, vakigjan o nijeti, i akana Allahu Akbar. Tu vazde agjar, o džuvlja akate vazdena, o murša šaj isto agjar, ili ko hanefisko mezhepi akate, po upre vazde, po na upre. Allahu Akbar. I o vasta, o desno vas upro levo vas. Ma te čhive agjar o levo upro desno, na. O desno upro levo vas. Hem kaj? Taro pupko dži akate. Znači, tu šaj, o džuvlja akate čhivena, akate upre čhivena o džuvlja, a o murša taro pupko dži akate šaj te čhiven. Tu šaj agjar ko pupko, šaj akate ili šaj agjar te kere. Zavisini ko mezhepi. Znači, Allahu Akbar. I akana vakere dova. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. I vakere, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Pali El-Fatiha, šaj te vakere kratko sura. Na primer, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Posle, Allahu Akbar, džaja ko rukua. Tu šaj te vazde te vasta, ili ked vakere El-Fatiha, hem i kratko sura, šaj te ko hanefisko mezhepi, bizo te vazde te vasta, džaja ko rukua. Hem ked inan ko rukua agjar, znači, dik tari strana, o dumo mora pravo te ovel. Ma te kere agjar, ma te kere agjar to dumo, nego pravo. To dumo pravo, sar te pere šaj jekh čaša te čhivel, te ka ačhol, nane te perel. Pravo, agjar. Hem te čhanga isto pravo, ma te kere agjar, nego agjar, hem pravo to dumo, hem akate, te vasta akate ka oven, agjar. Hem ka dikhe tu ki sedžda, ko than kaj so perela to čekat tele, adava vakeri pe sedžda. Te jakha ote dikhena. Hem da ked inan ko namazi, ko namazi ma te dikhe levo, ni desno, ni upre, nego tu dikhe ko odova than kaj so ka pere ki sedžda. Čekat kaj džala tele, tu ote non stop dikhe. Ote. Hem tu ked kere Allahu Akbar, ked džaja ko ruku, znači, to šero isto ma te kere agjar, to šero, nego pravo. Pravo agjar dikhe tele, ko adava than kaj so pere, i vakere trin putija, Subhane, agjar ked inan agjar, vakere, Subhane Rabbijel Azim. Trin puti. Subhane Rabbijel Azim. Subhane Rabbijel Azim. Vakigjan odova, ave upre, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Pal odova, džaja ki sedžda, pere o čekat tele. Vakere, Allahu Akbar. Džaja ki sedžda, agjar tele. Hem ked inan ki sedžda, tu ked perea ki sedžda, agjaar. To nakh hem to čekat jekh linija te ovel. Ma te kere agjaar. O nakh mora isto i phuv te pipini. Znači, agjaar. Hem efta bukja mora te pipinen i phuv. Dik, o pre, jekh, duj, trin, štar, pandž, šov, efta. Akala efta tačke. Jekh, duj, trin, štar, pandž, šov, efta. Hem ked inan ko namazi, ked perea ki sedžda, te pre, znači, agjaar ovena. Phandea te pre. Ma te kere agjaar. Ma te phrave te pre, nego phandea te pre. Hem ked bešea, ka bešea agjaar. O levo tele, o desno agjaar. Ma te bešea agjaar. Agjaar na bešela pe. Nego agjaar. Hem ked inan ki sedžda, ma phrav te pre, nego phande te pre agjaar. Hem ked inan ki sedžda, agjaar ked inan, vakere trin puti. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Znači agjaar. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Uštea palo dova, hem bešea agjaar. Bešea, رب اغفر لي وارحمني, i dža pale, الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Hem ked vakigjan adava, uštea naupre. Uštea naupre, hem pale bešea agjaar. الله أكبر. Hem pale početak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Hem te akha tele. Me akana dikhava samo te sikavav tumenge. A tu ka dikhe tele. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Posle vakerea jekh kratko sura. Na primer, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Palo dova, završingjan odija sura, الله أكبر. Dža pale ko ruku, vakerea trin putija, سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. Dža naupre, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Posle الله أكبر, dža ki sedžda. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Avea naupre, الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Akana ko dujto rekati, na uštea naupre, nego bešea. Bešea agjaar, to pro, sar so vakigjam, o levo tele, o desno agjaar. Znači, ma te muke le tele, agjaar ačhol. Hem tu, ko dova, agjaar ko akava than, čhivea desno, levo vas akate upri čhanga, vakerea, التحيات المباركات والصلوات والطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Tu šaj pana te vakere nešto. Ama ako vakigjan akala dove, završingjan hem šaj te vakere: Esselamu alejkum ve rahmetullah. Esselamu alejkum ve rahmetullah. Hem ked dža desno le ma ker agjar. Ma vrtin agjar ti men. Nego samo ka dikhe desno prvo. Esselamu alejkum ve rahmetullah. Esselamu alejkum ve rahmetullah. I agjar završingjan. Akava ine o sabah namazi, duj rekatija. O pladne namazi, štar rekatija. O palo pladne namazi, isto štar rekatija. Akšam namazi, trin rekatija. Jacija, štar rekatija. Znači, adava so kergjum, akana samo duj kergjum, sar so dikhlen, pladne namazi, štar ka keren. Palo pladne namazi isto štar. Akšami samo trin. Hem jacija štar. Agjar ine tano o namazi. Esselamu alejkum.